चल, पैंट खोल आज। अरे सर, बड़ा हो गया हूँ, अब शर्म आती है। चल, खोल चुपचाप। ठीक है सर। अच्छा, डांस क्लास चल रही है यहाँ पे, है ना? अभी बुलाता हूँ तुम्हारे प्रिंसिपल सर को। अरे सर, सर, सर। सर, प्रिंसिपल सर को मत बुलाओ, बेशरम की लकड़ी से बहुत बुरा मारते सर। अरे तुम बेशरमों को तो बेशरम की लकड़ी से मारना चाहिए। ऐसे क्लास में कोई डांस करता है क्या? सर, सर, इस बार माफ कर दो, अगली बार नहीं करेंगे ऐसी गलती सर, प्लीज सर। अच्छा। चलो ठीक है, आइंदा ध्यान रखना, क्लास डांस करने के लिए नहीं होती है। चलो बैठो क्लास में। ठीक है सर। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। बिलिंची नागिन निकाली, मुन्ना बटोड़ा अलगला। बिलिंची नागिन निकाली। देखा, क्लास डांस करने के लिए नहीं होती है, सोने के लिए होती है। तो चलो, मार साहब सो गया, अपन भी सो जाएं। क्लास में मार साहब नहीं, इसका मतलब तुम सो गए? क्लास में मार साहब नहीं, इसका मतलब तुम सो गए? अरे प्रिंसिपल सर, मार साहब खुद सोया। सर, सर। अबे उठ। तो बच्चों, इसी तरह रात को सब सो रहे थे, तभी दूसरा विश्व युद्ध शुरू हुआ था। मार साहब, वो मैंने खत्म कर दिया है। अब आप पढ़ा लो, वरना मैं तीसरा विश्व युद्ध चालू कर दूंगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है सर। लो, जब सब सो रहे, जब दूसरा विश्व युद्ध चालू है। वाह रे मार साहब। क्यों मार साहब, सब सो रहे थे तब सही में दूसरा विश्व युद्ध शुरू हुआ था क्या? अबे चुप, पढ़ाई पे ध्यान दो तुम। तुम्हारे चक्कर में मरा था आज। तुम सबको इतना मारूंगा, तीसरा विश्व युद्ध यहीं शुरू कर दूंगा मैं। मैं क्या सोया, सारी क्लास सो गई, एक एक करके सो लेते। प्रिंसिपल ने देख लिया ना। चलो पढ़ाई करो अब। फिर वो हिंदी कॉपी कंप्लीट कर ली? अरे, कर ली मैं तो। अरे, अरुण नहीं आया आज? अरे, वो तो रोज ही लेट आए है, एक आध दिन प्रिंसिपल मार साहब का हाथ की लट खाएगो नी, जब समझ आएगी ओके। अबे, गेट किसने लगा दिया? नालायक, किसी स्टूडेंट की हरकत है ये। क्यों रे, एक तो तू इतनी लेट आयो हैगो, ऊपर से दांत हेड़ रहे हो ना ना, कई दिन प्रिंसिपल सर का हाथ का डंडा पड़ेगा नी, तू भी याद रखेगो। अरे यार, दांत हेड़ने वाली बात है, असो काम करके आयो मैं। हैं? असो कई काम करके आयो तू? अपनी क्लास का जो मार साहब है नी, उनके मैं बाथरूम के अंदर बंद कर आयो है। अपने पास है 1 घंटो, आराम से सोएंगा अपन अबे। अच्छा। अरे वाह यार। सो, सो। अरे प्रिंसिपल सर, आप? अरे वाह मार साहब, टैलेंट तो है आप में, वो भी पढ़ाने का नहीं, गाना गाने का है। अरे सर, गाना गाऊं नहीं तो क्या करूं, 1 घंटे से बंद है इसके अंदर मैं। 1 घंटे से बंद? ऐसा कैसे हो गया? अरे सर, मुझे तो मेरे क्लास के बच्चे की शरारत लग रही है। चलो चलो, पूछते किसने करी है शरारत क्लास में। आओ सर। क्यों, आज फिर सो गए तुम? उतर जा नालायक। अब तुम सब ये बताओ, आज बाथरूम में मार साहब को रोक के कौन आया था? सर। इधर आ। सर। अबे, तेरे पिछवाड़े से टन टन की आवाज आ रही है। सर, जिम जा रहा हूँ ना, इसलिए पिछवाड़ा मजबूत हो गया है। अच्छा। ठीक है, आइंदा ऐसी गलती मत करना। चलो, बैठ जाओ। सर, इसे पकड़ लिया आज इन्हें। अबे अरुण, तू? क्यों रे बेवकूफ, उस दिन मेरा दम घुट गया था, 1 घंटे तक बंद था मैं। सुन, चुपचाप जा के क्लास में बैठ जा, किसी से बोलना मत कुछ भी। क्यों रे, आज फिर लेट आयो? ना, ना, मार खाएगो आज फिर तू। अरे, आज तो यो गुमसुम है यार, असो लगे घर वाला ने मार के पहुंचायो आज एके। हाँ, बेटा के मारियो है। ए, घर का ने मारियो। अबे चुप! आज फिर बेशर्मी की हद कर दी तुमने। पता नहीं किसी ने आज फिर सर को बाथरूम में बंद कर दिया। सही सही बताओ, आज किसने बंद किया सर को? सर। अच्छा। चल, पैंट खोल आज। अरे सर, बड़ा हो गया हूँ, अब शर्म आती है। तो क्या हुक नहीं खुलेगा? चल, खोल चुपचाप। ठीक है सर। तभी तो सोचूं कि तुझे दर्द क्यों नहीं होता। चल, तेरे पिताजी के नंबर दे। 9826214000. हेलो, हाँ रमेश भाई साहब, आप रोटियां किस पे सेकते हो? अरे मार साहब, हम तो 2-3 दिन से चावल खा के काम चला रहे। क्यों? अरे हमारा तवा 2-3 दिन से कहीं खो गया है। तवा स्कूल में है, आके ले जाओ। अरे साहब, तवा तो घर में था, वो स्कूल कैसे पहुंच गया? अरे ये अब किसी की ढाल बन गया है। अरे आप ऐसा करो, आप नया ही ले लो, ये अब आपको किसी काम का नहीं रहा। चल, अब मैं करता हूँ तेरे पिछवाड़े की सिकाई। Oh my God.